I le maʻuli o tatou i Futuna nei, kāiga katoa, matala faʻi mei tupuʻaga o tatou kua muʻamuʻa atu, e maʻuli faʻi ki le kele, ti mo le tai loa. Fasiga maʻuli o le tai, feua, e lotou aga o fai, ke tokoi ai ki le maʻuli leia o aso fuli la. I lenei, koi e fai a ʻiki, koi aga o tausi a na fasiga feua la, kae kua ʻapi latou kua se koi aga o fai. Kāiga katoa e mamata mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō le kotou kātaki, e tou nofo atu nei i Poi, i leia tuʻa fenua o tatou i Futuna nei, e faiga mālie ke tou ano fakafelāvei ki le tinana, pe ko le tupuna lenei a tatou, ko Nau Sesilia. Ko lona uiga, ko le gā feua lenei ka tou ano o fia iloa, ki lona fasiga fai, ti mo fasiga neʻa fuli e ʻaoga ki lenā feua la, a le feua lenei ka tou māsau ki ai, a leia ka kotou mamata mai ki ai, ko le fāgota. Mamata mai. Sesilia, mālō faʻi ia lou maʻuli e loku tinana, pe ko loku tupuna, le maʻua o lenei pogipogi. Io. Mālō Apolosio, a le kulu maʻuli i lenei pogipogi usu, mo le maʻua o lenei aso, fuli mālie toe maʻua tou felāvei i lenei loto fale. E kau logo Sesilia ko koe i lenei lakaga la, koi fakasoko ia lenei gā feua o tatou, a le fāgota la. E mafai ke ke fakamatala mai muʻa lenā gā feua la? Io, Apolosio, e mālie, ko le gā feua lenei koi fai faʻi e au, ko loku maʻuli la. Ti i muʻa laku ano ki le tai, e ano muʻa au o fai mai laku kete, mo loku kukuti, ti feala ke kau ifo ki tai. Tasi a koga, Apolosio, Tamole. E maʻua ke fai muʻa soku gā polo, temi ʻa feala, ti kau ifo ki tai. Kae ki lenei le aso la, e se fai soku polo talie malumalu faʻi a le lagi. E mafai la Sesilia ke ke aga fakasasā mai a nei fasiga neʻa la e ʻaoga ki tokoi ki le ano leia o fakasoko lenei lou feua la? I muʻa o le kamata o le ifo o tatou ki tai, e kau ano muʻa o fakasasā mai le kete, mo le kukuti, tou ifo loa ki tai. E muʻamuʻa au o toʻo mai le vā, lenei le vā. Ti lua, ti ano au toʻo mai le kete. E felakiʻi lona fai o le kete, fai muʻa lona kavei, i muʻa o loku ifo ki tai. ʻOki fai o le kete, ti toʻo mai le kukuti, o felakiʻi. Kua ʻoki loa a le kete mo le vā i tui ka nonoʻa loa. O aga loa au o nonoʻa fakafelakiʻi. Mali se ua nonoʻa e au. ʻOki, toʻo mai loa mo le kukuti. Ko leia le kukuti. Ko tatou loa ka ifo ki tai, o soko atu loa a le fai o le fāgotaʻaga. Io, e igoa loa leia, leia la ko le kukuti. Leia, lenei a feua la. Ko ia loa leia ka tapo ki ai ika la. Tapo loa e au ki ai a gā ika la, e Tamole, Apolosio, lenei gā kukuti la. Ko faʻo loa ki kinā lau gā kete. Faʻo gā ika. Toʻo e au velo ki leia kete la. O lenei ko le feua la, Sesilia, fāgota la. E iai ko sona tai e mulimuli kotou ki ai pe talitali la? Pe feafeaʻi, se lakaga fuʻu makaku malō le tai? O le tai ka malō faʻi, ti ifo matou alā e sakinake loa e ano mo gā kukuti feneʻekiʻi la, o ano o liuliu ika, a leia le kukuti la, e igoa ai. Ka kua malō le tai, ti kua ifo matou. Kae e iai a ʻiki feua e fai se kau atu au i ai, alā ko fai tili, ko fenua na e neʻa a latou. Kae kia te au ka kua malō le tai, ti kua feala ke ifo mai au o fai soku gā feua. Sesilia, fakailoilo mai muʻa ko pe feafeaki a lenā fasiga toʻo koe o lau kukuti la. E au loa au mo le kukuti la. I muʻamuʻa o le ifo ki tai, e Apolosio mo Tamole, e fai muʻa laku pule ki le ʻAtua. O tuku aku gaʻoi fuli ka kau ano ki ai ke soli se neʻa ke taupau ai loku maʻuli. Ti ʻoki, toʻo loa e au le kukuti la, o felakiʻi lona fai. Felakiʻi. Ti ʻoki, soko loa e au le feua la. Pe ko le aku ano liu fatu, felakiʻi. Ko le tai poʻuli, ti au au la mai poʻuli. Kae ki le ʻao, e feneʻekiʻi loa na au ai e au o le feua la, e Tamole mo Apolosio. O au faʻi au mei ai la, faifai saʻele faʻi, e tio mai faʻi koulua ki lenā ʻave au la o le kukuti la. Ti au au mei ai la ko lenei le fatu la. E au loa au la tuku felakiʻi kukuti la, kae liu e au fatu la. Ko lua pe maʻua se ika pe leʻai. Ti ʻoki, ti soko atu e au a le fai o le feua la. E feneʻekiʻi faʻi, e Tamole mo Apolosio, ana faifai. Ti ko lua, ko leia le fatu la. E tuku faʻi e au kae felakiʻi faʻi ana fai. Sesilia, i lenei lau gā feua la, ko ā fasiga ika e maʻua e koe i ai? Io, mālō Apolosio, o le fesili maʻuiga e ke aga tukutuku mai ki lenei a feua la. E au au i ʻiki la aso, ko gā gagafu, ko gā manoko, ko gā voluvolu, na gā ika la. E au au o aliali saʻele la, ti ano loa au o nofo i le ʻone mo ka safe a kete la, o ʻota loa ia kau mākona, pale loa au ki fale. Ti na tau au ki fale la, o valu faniu, o loloʻi ia loa la aku gā kofu ika sasa, kai sikoli mālie foki leia, gā kofu ika sasa la. Sesilia, matala faʻi foki toko i lenei temi la, kua fakatokagaʻi, o aga pe lenei le aso la, e tio faʻi ko tatou faʻi lenei e taka i tuakau. E iai sau manatu, pe ko sau tio ki lenei tautupu la, ki lenei a feua, mo lā foki e fasiga feua la, pe koleā kua se koi ʻapi mo au atu a le fenua ki ai i lenei lakaga la? Mālō Apolosio. O lenei temi la kua iai laku tio ki lenei temi la. Ko le tasi lenei lakaga, ko le tasi lenei a temi. ʻUluaki, ko le tautupu lenei kua se poto latou i le fai o lenei feua la. Ko matou faʻi nei e finematuʻa la, koi poto i fai o lenei feua la. Kua maʻuli faʻi lenei tautupu ki neʻa o le koloa, ki neʻa o tea. Ko matou faʻi nei koi fia kai ki neʻa o le tai. A lenei tautupu matou la, masali matou i kai ki gā kofu ika sasa loloʻi, gā ika la e au matou ʻotaʻota, ki tautupu nei, Apolosio mo Tamole, ko tasi lenei a temi, e maʻuli ki papālagi faʻi. Ka na tou tuʻu i lenei lakaga la, ko leia temi o kotou le muʻa la, e lagi e penu a le fenua i tai nei? Penu fenua i tai nei, kulu au kava aga faʻi matou. Se tofu, au matou nei kalaga atu au, ano ko lenei kua safe, kalaga atu au ki lenei, au ko e ʻavatu sau gā neʻa. Felakiʻi matou i leia malama, ki lenei malama, ko tasi lenei a temi, Apolosio mo Tamole. Na kau tuʻania, kāiga, na sa aga ko se feua la e faigataʻa, pe fakaʻī ake e pe lā feua e tio tatou, ti i tatou foki leia le fakasoko la. Taga ko le gā feua e fimālie faʻi. O aga pe lenei lona fakasasā atu e lenei a tinana, pe tupuna o tatou, a Sesilia Nau. Fakamālō kia Sesilia, ki lana aga o tali mālie a lenei le fia au o fia iloa ki le gā feua mālie lenei a tatou. Alofa atu kāiga, ko tou toe fakatasi mai ki niʻiki atu feua o le fenua o tatou, ki aso ka tuʻu mai.